En Asturies defendímonos siempre. Defendímonos de los que queríen matanos de fame y de fascismu, de los que nos queríen coles oreyes gaches y l'actitú sumisa, de tolos que vinieron a la nuestra casa a intentar facenos de menos. En Asturies defendímonos siempre. Tamién d'obiespos que s'atrevieren a echa-y la culpa de too a les feministes o de monarquíes corruptes que, por más que quieran, nun nos representen. En Asturies organizámonos siempre pa salir alantre. Equí llevamos tantu tiempu en crisis qu'arrimar el costazu ye daqué que yá forma parte del nuestru carácter. Por eso, quiciabes, a naide-y sorprendió que fuéramos les primeres en dexar de tener contaxos, en dici-yos a los que nun queríen oyir qu'equí tenemos que poner de la nuestra parte toos y toes, que los que más tienen tamién tienen que s'esforzar, y que la xusticia fiscal nun ye negociable. Que queremos recuperar el control de la nuestra industria pa llevala a un sitiu onde tenga un futuru, onde toos y toes tengamos un futuru. Que tenemos qu'escuchar a la xente mozo que nos tán diciendo de siguío que'l cambiu climáticu nun ye daqué de lo que se pueda pasar ensin más. Tamién tenemos qu'escuchar a la xente mayor que tán diciéndonos que nun podemos dexar qu'Asturies conviértase nun parque natural vaciu, porque Asturies nun ye namás montes, ríos, sableres y cantiles. Asturies tamién ye paisanaxe, tamién ye llingua y tradición y oficios milenarios. Asturies tamién ye trabayar el campu y curiar el ganao, y perros y gatos sueltos pel pueblu, anque haya a quien-y sorprienda. Asturies tamién ye mundu rural y soberanía alimentaria, y pa eso fai falta internet, que una rede de tresporte pública y sostenible que pueda llevanos a un futuru onde vuelva a haber xente nos pueblos. Asturies tamién son curiaos, families que nun escaecen a los sos güelos y güeles y qu'acompañen a les más pequeñes a un llugar nel qu'imaxinar xuntes un futuru meyor. Asturies tamién ye educación, innovación, talento y señaldá de tolos que tuvieron que marchar y que tán naguando por volver. Que naide te diga que nun se puede. Recupera Asturies, recupera el to poder.